Nini hisab bala, ibu mundir khe nini hisab bala slamma nangjaodu na bedai jaodu? Nangjaodu, nda ko jam bala, uba bani. Ode jon sa gele mana uba, uba ni sata beri ling mana uba dabao, risa sem mana uba dabao. Tarusun 21 July 2023 ha, a wife film na iman sa mana uba. मर गया साला। So guys, फिर से स्वागत करते हैं आप सभी को मेरे छोटा सा YouTube चैनल में। So फिलहाल मैं हूँ हम लोग का बस्ती बाघा राजी पे। आप लोग देख सकते हैं। So मैंने सोचा कि वीडियो नहीं बनाऊंगा, लेकिन ये डर लगाने के बाद आजकल मैं कुछ वीडियो भी बना नहीं सका, इसलिए इसी कारण से आज मैं वीडियो बनाने वाला है। हम लोग जो JJM का थ्रू से आज यहाँ पे माटी काटने वाला है और मैं सोचा कि YouTube छोड़ देगा, लेकिन आप सभी को मैं भूल के नहीं जा सकते हैं, इसलिए आज फिर ऑनलाइन बैक हो रहा है। और Facebook में भी मैं लाइव आया था, YouTube छोड़ देगा, कंपनी में जाएगा बोल के, लेकिन कंपनी जाने वाला कैंसिल हो गया है। फिलहाल तो मैं अकेला हूँ, लेकिन अभी मेरा दोस्त लोग आने वाला है। इन लोग नहीं आते हुए मैं फिलहाल यहाँ से वीडियो शुरू करते हैं। तो देखते रहे दोस्तों, आज मैं क्या काम करने वाला है। बस आप लोग देख सकते हैं, मेरा दोस्त लोग दो जन आ गया है और भी आने वाला है। इधर एक जन आ गया, ये तो मेरा दोस्त नहीं है, इधर सिर्फ ये दो जन मेरा दोस्त है और भी आने वाला है इधर से। What is your name? My name is Ronit Hasnu. शाबाश बेटा। ये लोग का शुरू हो गया है और मेरा कुदाल तो यहाँ पे है। So मैं भी अभी शुरू करने वाला है इसी काम में। So guys, अभी वहाँ से यहाँ तक पहुँच गया है। अभी थोड़ा सा रेस्ट करेगा, उसके बाद फिर शुरू करने वाला है। यहाँ से वहाँ तक JCB से अभी करने वाला है। So JCB पहुँच गया अभी यहाँ पे। So guys, अभी मैं रेस्ट करने के बाद फिर आ गया है यहाँ पे मंदिर का सामने में। So कभी भी मैं मंदिर में विजिट नहीं किया है, इसलिए आज विजिट करके दिखाऊंगा आप सभी को हम लोग का बस्ती का मंदिर आजकल कैसे है। तो चलिए दोस्तों, अभी दिखाते हैं हम लोग का इस शिव मंदिर को। यहाँ पे चप्पल खुलता है और दिखाते हैं आप सभी को। So आजकल हम लोग का मंदिर इस हालत में है। देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, ये काफ़ी पुराना हो चुके हैं। और अंदर में ऐसा है। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, देखिए दोस्तों, ऐसे हो गया हम लोग का बस्ती का मंदिर। वाह, हम तो डरता भी है थोड़ा थोड़ा। अंदर में आप लोग देख सकते हैं, बहुत पुराना हो गया है और यहाँ पे क्या क्या चूहा वगैरह सब आ गया है यहाँ पे, इसे हालत कर दिया है। So मेरा हिसाब में तो इस मंदिर को अभी का अभी बनाना चाहिए। Nini hisab bala, ibu mundir khe nini hisab bala slamma nangjaodu na bedai jaodu? Nangjaodu, nda ko jam bala, uba bani. Slamma nangjaodu na? Oh, slamma, slamma, iba da karo da. Ibu purna boli jatar ka? Uda ijin di bu. Jatar ka? Nila ibu mundir khe slamma nangjaodu na nangjaoya? Nangjaola, dum da ko, hausi bisar bagi de la. Pasau gede bo bongphang jatar lang la ha. Ani phone camera hamya bani, uli hamsi la phunthar apya, ebo hajim sarthar la hai ra. Bo bongphang jaha mandar phang. Ode ebo la Shiv mandir, ode Kali mandir, ijine dong Kali mandir kebo phunai na. Ani video ala idin abo Dimasarao naira bangdao bose, subscriber bo Dimasarao ning, ode he followers bo Dimasarao bangdao bose, ode bani dua Dimasarao samthar chona. Ebo jakha Kali mandir. Ili hajaoba lamai lamai mandir ni khor jaoba haning je nulai mandir khe phunana borana to samba. Idin ala mandir khe sukuma sila phai ni. Ebo do jini ili time maiba ning slama ma. Je nulai hala mandir bala mandir skebo lir gauma ma sigiri. Beren jabai dong ba min khe sama skala eraha min pujari ili tung doi bani lir gauri pia. Ode he ibu slama pujari nangdu ya mo, dini gidibarao buthu bo, kisa bahora sabala hamrao nangmu, uli bahora bo ani sabala, sabo ang skhan dama laiya, ani bisar ha bo uli, ode jin dulani nagarao buthu hauskini se, ba bo sibuli ning slama nangdu, ode bo skabo, hauski bisar giri bani do asuk sijing, iling dulai laba, gojang rbai jang, ili ning go. Haji sarthar ka, bisa o phurma de phunthar ka, Hamsir gao sidi khala hamdao nangmu. Khrabni phantha bo. Guys, अभी यहाँ से वाटर, आगे में जो आप सभी को मैं दिखाया था, यहाँ से वाटर JCB बनेगा और यहाँ से हम लोग गांबोरा का घर तक हम लोग बनाने वाला है। Hajaoba lemon laiya. Hui. Hui. Ibu miya sungsa labas, kabo camera support laiya. Odebani mahang nisa ya go. Iko, jago ha. So guys, अभी हम यहाँ पे पानी पीने वाला है। ये तो JJM नहीं है, आगे का जो वाटर सप्लाई है ना, ये तो है। इसका नाम तो पता नहीं है क्या बोलते हैं इसको। ऐसा है। Ebo ani nolai gajaoni hajai thani. Barsra singdu siri siri, dongthao sisi khaja sisi. Barsra singdu siri siri, dongthao sisi khaja sisi. Ebo ani nolai gajaoni hajai thani. Ajang majang jihai ningla sumjaba, ajang ba biliyo ningla sumjaba. Bakhor mahadi hasirikha ora jidong sibani si khoni ang phaiba. Siriling bising dausa kupu iji baihi dongya bakhe dauling kheblangkha. Hajaoba ilai jajik maibuba. Hajaoba ilai jajik maiba. Ibukhe hari mithidu bo comment khaida sa please. Naibani sabalese ibde muli sabana re. Jingsi mithiyabani hagra bising sipung ai hutse hagra bising sipung ya khonse. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Jingsi mithiyabani muli ya bola bas kaba pujari rao mithiyarao phanda lai bu muli se. Dan dan asal eba muli nang dos kade. Jinulai abang bila jaji. बाकी कोई चीज़ है ना, खाने वाला चीज़ है ना। So guys, अभी शाम का 5 बज गया है, इसलिए हम लोग आज तो यहाँ पे छुट्टी करने वाला है, सब भी अपना अपना घर जाने वाला है। इसलिए आज का वीडियो आप लोग इतना इंटरेस्ट भी नहीं लगा होगा, अच्छा नहीं लगा होगा। आप लोग का मर्जी है जो करना है करो, अच्छा लगा तो लाइक करो। मेरा चैनल में पहले बार आया तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो। Tomorrow. Kira kira. Tama koro lai phenang. Ning lai stang oi bra gre. Bihari ki joy. बिहारी की जय। जय। बिहारी जोहार, jbai da bai du.